Bón đa là sắp xếp bộ phung ꞌlụk ꞌlán ꞌnị khay. Hay là ꞌmứng ải ꞌcọ ꞌcoi ꞌhịn lảu ꞌvén ꞌcọ ꞌnị ꞌlẹo, ꞌhịn ꞌlụk ꞌlán ꞌcọ tiến hành ꞌviạk ꞌnọi ꞌcọ ꞌnọ ꞌsúm ải ꞌnọ. Khay ꞌcọ ꞌsịn ꞌlẹo ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌviạk ꞌmá. ꞌSúm ꞌpo ꞌsúm ꞌme ꞌsúm ta ꞌsúm ꞌnái. ꞌTếng cảu ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo ꞌcọ ꞌva ꞌmá. ꞌSịn ꞌcọ chắng bón ải pú ꞌếm da ải ta ꞌếm ꞌnái, ꞌsướng ꞌnhám ꞌchạu khảu lăng ꞌmá pảu ꞌcọ pú đu ꞌcọ đan. Chắng ꞌphặc pá ꞌchăng chảu ꞌpo chảu ꞌme chảu ꞌlung chảu ta ꞌmá cắp ꞌmá ꞌcu ꞌmá sú ꞌmá pheng. ꞌCọ chắng ꞌmí ꞌnọ ꞌtám ꞌnăm kẻo đen sung sung nháư. Nháư ꞌpiếng bông thứ ha bông sung ꞌpiếng sa thứ ha sa ꞌmá ꞌpiếng ꞌhướn thứ ha ꞌhướn. ꞌSịn bón ꞌsúm khỏi ꞌcọ pên ꞌtáng pú ꞌtáng da ꞌcọ chắng bón ꞌnị ꞌnọi ꞌmá ải ta ꞌếm ꞌnái ꞌmá ꞌcọ ꞌmí ꞌtứ ꞌlụk ꞌnhính ꞌchăn ꞌnưng, ải pú ꞌếm da ꞌcọ ꞌmí ꞌchái ꞌchăn ꞌnưng ꞌmá ꞌcọ ꞌva ꞌhướn ꞌcọ pay ép pay ꞌhọt, ꞌlắm hên pên thứ căn. ꞌSịn ꞌcọ chắng bón ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng đen là sửa ꞌmá sú ha chắng bón ta bón ꞌnái, ꞌsịn ꞌcọ chắng bón đảo ꞌlung bón đan. Sau ꞌhướn nháư ꞌpiếng bông thứ ha bông sung ꞌpiếng sa thứ ha sa ꞌmá ꞌpiếng ꞌhướn thứ ha ꞌhướn. Ứn ꞌnọi tỏn ꞌnưa ꞌcọ ép păn ꞌsái lai păn ꞌnặm. ꞌTếng ꞌhướn păn phả tó ꞌlẹo ꞌhướn păn hong mương ꞌcọ ꞌtếng ꞌmướng păn ꞌnáo ꞌphớng khảu ꞌchái ꞌphại ꞌcọ ꞌmí, phủ đi ꞌcọ ꞌmí. ꞌCọ ꞌva ꞌcọ ꞌmá ꞌchưa hỏng ꞌpo ꞌlung ꞌme. Hỏng ta ꞌlung ꞌnái ꞌmá ꞌchưa mú ꞌme ꞌná ꞌlung ta cáu. ꞌSịn ꞌmá ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng ꞌmá ꞌlẹo. Đảy ꞌmá so ta ꞌnái. Ta ꞌnái ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpéng. ꞌVa ꞌlung pông ha, cái khua pay ꞌcọ ai hảư khửn. Ủm ꞌdệt sau ꞌdệt đu ꞌcọ ꞌva ꞌmá ꞌsịn ꞌquám ꞌsúm khỏi ꞌcọ chắng bón. Chắng ha đảy ꞌmá đi bơi, ꞌchớ chăn ꞌmưa săn ꞌchớ chém ꞌmưa đep ꞌchớ đi pi ꞌchướn bơn mả, bơn khửn. ꞌMưa ꞌnị ꞌcọ chắng kém đảy ꞌvạy ꞌmí ꞌcắm phák luông ꞌnọ ꞌmá póng ꞌpo póng ꞌpe póng ta póng ꞌnái. Song ꞌmá ꞌcọ chắng ꞌmá so ꞌpo ꞌme ta ꞌnái, ta ꞌnái ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpéng. ꞌPéng ꞌmo ꞌhọt ꞌhụ chaư sa đen sia ha đen ꞌphá sú. Pên đu chắng ꞌnọ thu ꞌcú ꞌkí, pên đu ꞌcú chắng ꞌcú ꞌkí ꞌmá ba khả năng. ꞌSịn ꞌmá ꞌcọ chắng bón đu tảu đu lan. ꞌMướng ta ꞌchạu ꞌtẹ ꞌcọ ꞌchọ ꞌlẹng ꞌchọ khay sảng ꞌlẹng sảng khay ꞌsịn ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌmá, ꞌcọ ꞌva ꞌmướng khay ꞌnớ ꞌcọ ải pú ꞌếm da yến nẻo thiến ꞌnọi é, ꞌsịn ꞌcọ ꞌmá đảy ꞌmá so ta ꞌnái, ta ꞌnái ꞌcọ ꞌnhắng ꞌchí bạy. Pói buông, hảư ꞌlụk tảu ꞌmá ꞌtếng ꞌlắm ꞌhướn phớn khảu. ꞌTáng mẳn ꞌnưa ꞌcọ ꞌva ꞌmá ꞌsịn ꞌcọ ꞌmí ꞌcọ chắng bón ꞌsúm khỏi ꞌchọ kém ꞌmá ha đảy ꞌcọ ꞌchọ ꞌmí phớn khảu đau ꞌngai. ꞌPán pẻn hẻn chốm ꞌhọi cá nang pa song. Đỏ mết đỏ ꞌmá pa mết pa síp ꞌmá so ha ꞌpá seng ꞌsúm ta ꞌsúm ꞌnái ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo ꞌcọ chắng ꞌmen ꞌtếng pên ꞌcọ ꞌva ꞌcọ ꞌmá ha báu đảy săng. ꞌNọi ꞌnưng ꞌcọ ꞌcắm phák luông ꞌnọ. ꞌMá póng ꞌlung póng ta póng ta póng ꞌnái. ꞌLúm ꞌmí săng ꞌhướn sia ꞌcọ so ꞌsúm ꞌmướng ꞌcọ chắng bón chén đỏ ꞌnọi so ꞌsúm ꞌmướng ꞌsúm ta ꞌsúm ꞌnái ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo. ꞌVa ꞌcọ ꞌmá củ ꞌnhó to tơm bó đu son lan. ꞌVa ꞌcọ hẳn mẳn ꞌdớn. Pên ꞌnớ ꞌlan pản ꞌnọng ꞌsúm khỏi ꞌmí ꞌtáng cay ꞌpơng ꞌmá nả bó sú bó tún. Thực tại kiến hữu đồ đài pán hên đàn đài chăn ꞌnớ ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌnớ ꞌtúng ta ꞌsúm ꞌnái ꞌtếng cảu ꞌtếng síp ꞌtếng ꞌsáo ꞌcọ hẳn mết ꞌnớ ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌnớ ꞌnọ. Cái đó, cái xin nó báo cáo với là ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm, ꞌsúm ꞌpo ꞌsúm ꞌme. Lai ꞌpo lai ꞌme ꞌcọ so lan so phép. Hay là ꞌcọ báo cáo với ải ꞌếm. Ba, ꞌsướng ꞌlụk ꞌsướng lan ba, ꞌnị ꞌcọ. Ba, ꞌcọ ꞌnọ ꞌsúm ải ꞌmắn hên lai, ꞌmắn tôi ý đó ꞌmắn ꞌcọ, ꞌháu chếp lại kín chắc tưa. Tố tỉnh thôi, có ꞌmướng máư thôi, ꞌmướng máư thôi. Xin thôi, được, có phép ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌsướng ꞌnọng ꞌsướng ꞌnưng ꞌsướng ải ꞌsướng ꞌếm ꞌmí ꞌcọ pay ꞌchọ ꞌhặc pay ꞌchao ꞌnưng. ꞌPo ꞌme ꞌcọ bản tải ꞌcọ pói buông ꞌmá té pi ca hai con. Chắng ꞌmá sú ải sú ꞌếm, đi đứa ꞌmướng phén khảu. Chắng sính ꞌngo síp bơn ꞌcau cảu bơn tim. Chắng sính ꞌngo ó ꞌmí đảy tô đun ꞌnhính ꞌnọi ꞌnưng. ꞌSịn ꞌmá ꞌcọ pú ꞌcọ da căn báo sáo ꞌhế khong lê pay ꞌpháy lê khửn ꞌcọ, pay ép pay ꞌhọt dú ꞌcọ pay ꞌpo cang so ꞌluống ꞌtáng. ꞌSịn ꞌmá ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmen kén ꞌquám căn ꞌcọ pú da ꞌcọ báu chẻng báu chế chắng ꞌmá khửn ꞌhướn, khửn đảy ꞌchớn khứ ba ỉn ba hua té ꞌnguá té ꞌsướng ꞌlẹo. ꞌSịn ꞌmá thớng ꞌmí ꞌnị ꞌmá ꞌcọ, ꞌchớ ꞌnị ꞌmá ꞌcọ pú da ꞌcọ báu chẻng báu chế. ꞌCọ chắng ha đảy ꞌmưa đi ꞌviến chăn, ꞌmưa săn ꞌviến chép, ꞌmưa đep chép ꞌngám. ꞌMá ꞌdệt đẳng ꞌhịt ꞌluống khong. Sú lai ꞌpo lai ꞌme ꞌháu ꞌmá, ꞌmá săng ꞌmá ꞌsuôn ꞌmá au ꞌlụk đan ꞌchớ săng ꞌsuôn ꞌmá, ꞌmưa téng ꞌnăm ꞌhướn phén khảu. ꞌSướng ꞌsúm khỏi pên ꞌnung pên ta, pên ta pên ꞌnái ꞌcọ báu ꞌlạ, khắt ꞌvạy ꞌsướng bản, bản ꞌvạy ꞌsướng mương kéng phai. Khay ꞌlống phung ha. Au ủm ꞌnhá cáu ꞌnhá ꞌchớ đu ꞌlẹo. Khay ꞌmá ꞌchớ hảư ꞌmá pỏn sốp pỏn pá pên ta pên ꞌnái. Thứ nhất ꞌhứ là chúc, ꞌhứ là ta ꞌnái, pú da song phái sam ꞌtáng. Là cộp căn nả khả căn mẳn. ꞌVạy ꞌsúm khỏi ꞌhứ là pên ta pên ꞌnái ꞌmí ꞌtáng sảng ính ꞌkính ꞌpơng ꞌnớ là ải pú ꞌếm da ꞌnớ. Song ꞌmá máư. ꞌCọ ꞌnhắng ꞌmí pên khảu lảu mu. Hàng cái nả hàng pa song. ꞌMá pỏn sốp pỏn pá lai ꞌpo lai ꞌme. ꞌMá bók ꞌlụk son lan ꞌmá là chúc ꞌmướng ꞌhứ lai ải lai ꞌếm. ꞌMá bók ꞌlụk son lan ꞌháu tủm tốm đu tảu đu lan ꞌháu ꞌmá là hảư phaư cảo hảư thảu ké mẳn ꞌvến. ꞌLặc lỉ sau ên, ꞌlặc ên ꞌtến sung ꞌhứ ꞌlạ ꞌvạy ꞌhứ ꞌlạ ꞌpo ꞌlụk ꞌnọng ꞌpi ꞌsúm khỏi ꞌmí ꞌtáng sảng ꞌnghín ꞌpơng ꞌnớ ải ꞌnọng ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ ꞌlạ. Bản tải ꞌnặn ꞌnưa ꞌmá tủm ꞌmá tốm đu lán ꞌháu ꞌphạ cảo ꞌchương siêng sau bên ꞌnớ. Nẳng đé khăn ꞌnọ ꞌnớ. Sau ꞌmá máư khay ꞌcọ ꞌsị ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌsúm ta ꞌsúm ꞌnái hả? Ải tai ꞌếm ꞌnái. ꞌCọ ꞌnhắng báu lông ꞌpóng ha ꞌhặc ꞌpéng, ꞌchớ pói buông ꞌlụk tảu ꞌmá ꞌtếng ꞌlám ꞌhướn phôn khảu ꞌtáng bản nưa. ꞌChớ ꞌnớ ꞌcọ ꞌmự ꞌviến ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ ha da ét ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌmá, ꞌchớ ꞌnớ. ꞌSúm khỏi ꞌnớ ꞌcọ ꞌlé ꞌmự ꞌlé ꞌviến ꞌnớ ꞌmắn ꞌtoi ꞌchớ, ꞌtoi ꞌmự ꞌtoi ꞌchớ. ꞌChớ ꞌnớ ải tai ꞌnái ꞌcọ ꞌhặc ꞌpéng pói buông ꞌmá ꞌlụk ꞌcọ pên ꞌchí tỏn ꞌhặp chắp chôm au ꞌlụk tảu ꞌlạ pên sam ꞌchớ ꞌtếng ꞌcắm ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌmá. ꞌLạ ꞌchí téng ꞌhặp ꞌlạ ꞌcón hảư ꞌlụk hảư tảu ꞌmá ꞌtếng ꞌlám ꞌhướn phôn khảu ꞌtáng bản nưa. ꞌChớ ꞌnớ tỏn ꞌhặp chắp chôm au ꞌlụk ꞌmá ꞌcọ ꞌmí ꞌhế tổ chức nháư ꞌcọ ꞌlạ ꞌhứ ꞌkhạ ꞌva ꞌcọ ꞌmưa ꞌcọ ꞌchiết song sam mớm ꞌpán khảu máư. ꞌChớ ꞌnớ mong ꞌcóng ꞌhướn ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌsúm ꞌpo ꞌsúm ꞌme, đảu ꞌló ꞌcọ ꞌcoi kin ꞌcoi bình thường ꞌcoi ꞌmáu ꞌcoi ꞌnhá ꞌmáu lai ꞌlạ. Sam ꞌchớ ꞌlạ căn ꞌmá ꞌtoi lăng ꞌngắm lai. ꞌMá kin khảu kin ꞌlẹng ꞌcứ ꞌpứng ꞌlụk ꞌpứng lan ꞌcứ púk ꞌcứ da, ꞌtoi ꞌsúm ꞌlụk ꞌsúm lan. ꞌNọ ꞌlạ ăn thứ nhất thứ sáu máư. Tổ chức nháư ꞌlạ ꞌcọ pên ꞌva ꞌmá ꞌchớ ꞌpứng ꞌlụk ꞌpứng lan ꞌcọ ꞌva pay ꞌtẹ pay tua ꞌtứ ꞌhướn đảy. ꞌChớ ꞌmự pên ꞌva ꞌnhắng thời gian ꞌnớ ꞌmắn ꞌcọ luật phớt tay ꞌlạ ꞌcọ é lo ꞌliếng é ꞌmá ꞌsịn ꞌchí tính sam ꞌmự pên tống ꞌhịn ꞌcốn ꞌnị au kiên ꞌnị. ꞌChớ ꞌmự hai ꞌnặn ꞌtáng ꞌchí tổ chức nháư pên ꞌmự 13 ꞌsúm ải. ꞌChớ ꞌlạ ꞌsúm khỏi ꞌcọ pên pú pên da lông cáo lông ꞌmưa ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌsúm ꞌpo ꞌsúm ꞌme, 13 du đắc du háng. 13 kiẻo ꞌnị ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌnớ. 13 kiẻo đé. ꞌLạ cố gắng au căn phốn nả ꞌviạk ꞌphía căn ꞌmá tủm ꞌmá tốm báu đu son lan ꞌtoi đu ꞌtoi lan ꞌtáng bản nưa ꞌcứ bản săng bản săng. ꞌPo ꞌme ꞌdạu du đắc du háng ꞌlạ chứ au té ꞌmự ꞌnị ꞌlạ ꞌme pu ꞌmự ꞌhướn ꞌlạ pay té ꞌhướn tẻm sư đảy ꞌlạ ꞌmự 13 ꞌnạ ꞌmá ꞌsúm ải ꞌsúm ꞌếm ꞌnớ. ꞌPo ꞌme ꞌnớ. ꞌSúm ꞌpá ꞌsúm ải. ꞌCọ khay. Nẳng ꞌnị đé. Ải ꞌmo ꞌcọ ꞌchái ꞌmá ta chảu ꞌnăng ꞌtáng đa ꞌchớ ꞌnị ꞌmo ꞌnớ. Hả? Rồi, rồi, rồi. Đảy ꞌnăng ꞌnọ ꞌnăng. Đảy ăn ꞌnăng hỉ báu, sắp báu. Đảy cắp ꞌnọ ꞌmá ꞌlụk ꞌcọ lán dăm ꞌsư bia đa ꞌnăng hỉ báu ꞌmí hả? Đảy ăn.